Taddarita canna canna, cu lu diavulu chi ti ncanna, chi ti ncanna pi la cura, chi dumani veni allura. Ciao, come va? Senti ccà. Facisti un grande sbaglio a pigliari a me ex cumpagna. Non lo so come è partita questa cosa, però ci sono rimasto male io, male, malissimo. Cuminasti una cosa, anche non lo so come è partita questa scintilla, non lo so. Io non voglio diri nenti, però, cioè, a me ex cumpagna nun ci haiu fattu mai nenti. Si poi idda mi voli giudicari chi eu sugnu cattivu, nun è veru nenti, picchì lei lo sa chi io nun ci facìa mancari mai nenti, lei lo sa. Pi la verità, nun c'è nenti, si poi idda voli diri na cosa pi n'autra, poi nun sunnu competenzi mei, è competenzi di lei, picchì lu sapi chi di lu 2006 a rrivari ccà idda infinu adessu era trattata. Si poi potti scappari quarchi litigiu, nun è statu curpa mia, è statu pi curpa di lei, picchì lei si purtà cu telefoninu a iri chattannu, a iri, ci dicìa: finiscila. Vidi chi sta storia quarchi vota nun finisci bona. Picchì eu ci tegnu a tia. Picchì tu fai sti cosi? Idda ô bagnu si purtava u telefoninu, si scia, scusatemi il linguaggio, e facìa tuttu e pi tuttu facìa. Ma non è bello questa cosa, picchì ha fattu questu disastru? Picchì la casa ma facìa muffiri tutta, ci attruvava li topi dintra, ora la casa io m'assistimava tutta, picchì facisti tuttu questu, tuttu questu litigiu così e m'abbannunasti e ti nni isti e eu sugnu sulu dintra, chi chianciu. Ora mi sento cu li me figli, tutto bello correttamente, chi ora infatti lu giudice mi l'havi a fari purtari a Campobello pi farimilla vìriri. Picchì facisti sta cosa? Chi cosa t'haiu fattu del mali io? Chi cosa ti fici a tia? Un m'avii a fari, a cu ti isti a pigliari, a unu cchiù peggiu di mia? Picchì? Picchì facisti chistu? Picchì? E chistu mi meritu, tuttu u beni chi ti fici, chistu mi meritu eu di tia, picchì? Ah, picchì facisti chistu? Ah, picchì? A cu ti isti a pigliari? Un fumeri? Ma nun è bellu, nun è bellu chi hai fattu, picchì tuttu chiddu chi facisti tu sbagliasti, picchì sta sbagliari, picchì io nun t'haiu fattu mai nenti di cattiveria a tia. Tu accuminciasti a scattiarimi e dirimi palori, la pasta un ma cucisti cchiù, mi lavava li robbi, li robbi eranu tutti a timugna dintra. E soccu vuliva, vabbè, mi misi puru manu puru li robbi tutti, ti lavava a tia, vabbè. E tu ti mittevi a setti di matina, puru ti ncagliava mentri chi eu durmìa, ti ncagliava cu telefoninu nta li manu, chi chattavi. Nun è bellu, picchì sbagliasti tu, sbagliasti, assai sbagliasti. Tantu chi si farsa e bugiarda, ti facisti pigliari puru pi bugiarda, ti facisti pigliari. Ti facisti pigliari pi bugiarda puru dalla legge, ti facisti pigliari pi bugiarda. Picchì tuttu chiddu chi raccuntasti, cuntasti tutti minzogni, c'un su veru. E tu prima chi racconti cosi, ah, stari attentu soccu racconti, picchì tu si bugiarda e minzugnara. Certu ca certu eu sugnu tranquillu, comu mai? Chi a mia mi crirunu tutti, picchì? Picchì dicu la verità, un ni dicu bugie, bugiarda. Picchì quannu unu dici na cosa c'un è vera, ah, diventa, lu nasu ci diventa comu Pinocchiu. Picchì ô tribunali tu un vinisti? Picchì? Picchì vol diri chi tu avevi carbuni vagnatu, picchì eu tantu chi la paci tu ci vo' ô tribunali, un ti scantari chi ci vaiu ô tribunali, picchì richiamatu vegnu, un ti preoccupari. Chista cosa, mi lassu ringraziari a Diu, ah, mi rispettanu tutti, mi vonnu beni tutti a mia, dunni vaiu vaiu. Tu no, tu nun si degnu di essiri da società, nun si degnu puru quannu tu nesci fora di la strata, t'hâ vergognari la facci chidda, ogni ghiornu cagiuna. Ti devi vergognari la facci, t'hâ vergognari, quello che hai fattu t'hâ vergognari. Io un mi vergognu picchì nun haiu fattu nenti nella mia vita, nun haiu canusciutu mai a nessunu, mi fazzu li fatti mei. Tu mentri si, tu a Campobello quannu eri cu mia nni cuminasti nguacchieri di tuttu e pi tuttu, picchì lu sacciu. Lu sacciu, assai nni cuminasti dannu. Statti zitta, stari zitta c'un si degnu di parlari, stari zitta. Nun si degnu di parlari, stari zitta. Si na vergogna si. Puh disgraziata, puh disgraziata, si na vergogna. T'hâ vergognari la facci quannu t'incontri cu i tuoi figli, t'hâ vergognari la facci. Si na vergogna si. E isti a trariri a mia chi senza nenti, haiu fattu mai nenti del male. Tu mi traristi a mia. Mi traristi, mi traristi tu a mia. E tu pozzu diri apertamente, fai schifo, fai schifo. Schifosa. A cui hâ iri a cunsumari accamora? A cui c'hâ iri a cunsumari? Tu cosa di fari famiglia si? Ma mancu si campi fra 100 anni fai famiglia tu. Tu si sbandata di testa, si malata di testa si. Si malata, si pazza, tu si malata chi mi scattiava cu li piatti e mi tirava puru li pignati ntesta. Tu si pazza, puh, tu pazza. Tu nun si normali, io è normali, dici, io è normali, sì. Facisti 37 anni persi, un haiu attruvatu, 37 anni persi di fora di la me casa. Mi buttasti puru da fora da me casa e mi lassasti fora a mia, mentri chi chiuvìa. Si na vergogna si. E li cristiani mi dicìanu: ma comu, patruni da to casa, tu ti fai stari fora da to casa, eu si avissi statu pi l'oricchiu avissi buttatu fora a chista. Perciò dintra la me casa mi metti fora. Eu a tia avìa a ghittari fora, puh di carogna, puh disgraziata. Disgraziata fimmina. Si un, mancu essiri nenti, t'hâ grattari la facci quannu nesci fora da strata. Bedda to matri, bedda, facci di surci si. Te' chi si brutta vecchia nfami. Facisti chi tuccasti a me figli, nun avivi a tuccari li me figli. Vecchia, vecchia bastarda si. Bastarda vecchia, disgraziata. E accussì metti insegnamentu, puh vecchia fraricia, puh. La facci ta fazzu tanta ta fazzu. Puh, puh. Puh, pezzu di merda, puh, disgraziata vecchia, vecchia fraricia. T'avi a vèniri un paralisi, t'avi a vèniri, fari a mia tu, nun ni pozzu cchiù. A to figlia comu ci dici? E vabbè, poi ci passa, e vabbè, poi ci passa. Ora no, nun mi passa a mia, appena ti ncocciu, ti fazzu la faccia accussì t'hâ fari a tia. Ti lu giuru quantu stimu a me patri, a me matri e a me figlia ca è morta sutta terra, appena ti ncocciu, ti fazzu la faccia comu un palluni, ti fazzu la faccia, vecchia bastarda. T'avi a vèniri un paralisi a mòriri. Puh disgraziata, puh disgraziata. T'ammazzu, ti fazzu la faccia accussì ti fazzu. Puh disgraziata. E un minacciu, io nun staiu minacciannu a nessunu. Quannu dicu na cosa dicu pi la verità. Picchì a mia lu cori m'abbrucia, chi mi tuccasti a li me figghi. Ti ricordi quannu ci livasti u bracciali dû vrazzu a me figghia Caterina, ti ricordi? Vidi chi eu mu ricordu, eu mu ricordu, e to figghia puru su ricorda. Chi to figghia ti nni lavà ncapu allura allura: mamma mia, mamma mia, ci isti a livari u bracciali di Caterina, duna a picciridda. A figghia mea soccu ci cuminà. Perciò tu u bracciali a to niputi ci levi, tu nanna ti senti di essiri, ma quali nanna? Me patri e me matri eranu nanni giusti, sinceri, no tu, tu si vecchia bastarda si. Mi vinisti a affacciari puru lapi nivuli pi fari muzzicari a mia, a to figghia. Finu ca la facisti scappari a to figghia da me casa, e me la immaginu chi ci si puru tu lu zampinu sutta. Statti tranquillu chi puru tu fusti a livarimi a to figghia. Havi chi ci priavi tu a livarimi a to figghia nta li me manu, havi chi ci priavi. Va nchiuriti e ietta li chiavi, ca vecchia t'ammazzu cu un chiummu ntesta. Ok, scusatimi il linguaggio, è tutto, ciao. Puh disgraziata. Cornuta accussì, ha li corna comu li zabbari, cornuta. Ha li corna accussì. Li corna l'ha attaccati accussì, vecchia fraricia. Cornuta. Puh disgraziata. Va cùrcati. Oh yeah!